ܐܓܪܬܐ ܕܦܘܠܘܣ ܩܕܡܝܬܐ ܩܐ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ4. ܗܕܟܐ ܫܒܘܩ ܦܝܫܚ ܚܫܝܒ̈ܐ ܪ̈ܓܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܘܡܕܒܪ̈ܢܐ ܕܪ̈ܙܐ ܕܐܠܗܐ. ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܛܠܝܒܬܐ ܡܢ ܡܕܒܪ̈ܢܐ ܕܗܘܝ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܒܫܘܠܝܗܝ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܬܚܡܘܢܐ ܕܦܝܫܢ ܕܝܢܐ ܒܝܘܟܘܢ ܝܢ ܒܕܝܢܬܐ ܕܒܪܢܫܐ ܐܚܪܢܐ. ܐܘܦ ܠܓܢܝ ܠܐ ܝܘܢ ܒܕܝܢܐ، ܣܒܒ ܟܐ ܝܕܥܢ ܕܠܝܬ ܓܢܗܐ ܥܠܝ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܥܒܕܐ ܓܢܝ ܡܘܟܫܛܐ ܒܐܗܐ، ܕܝܢܝ ܡܪܝܐ ܝܠܗ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܠܐ ܡܠܝܙܝܬܘܢ ܠܥܒܕܐ ܕܝܢܬܐ ܡܢ ܩܕܡ ܙܒܢܐ، ܗܠ ܕܐܬܐ ܡܪܢ. ܗܝܓܗ ܗܘ ܒܬ ܓܠܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܛܫܝ̈ܐ ܒܚܫܟܐ، ܘܒܬ ܒܗܪܢ ܚܘܫܒ̈ܐ ܕܠܒܘ̈ܬܐ. ܗܝܓܗ ܟܠ ܚܕ ܒܬ ܩܒܠ ܚܩܪܐ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܐܢܐ ܡܘܬܒ ܠܝ ܛܘܦܣܐ ܒܘܬ ܓܢܝ ܘܒܘܬ ܐܦܠܘ ܠܦܝܕܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܩܕ ܝܠܦܝܬܘܢ ܡܢܢ، ܕܠܐ ܚܫܒܝܬܘܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܐ، ܕܠܐ ܥܒܕܝܬܘܢ ܫܘܗܪܐ ܚܕ ܥܠ ܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܡܢܝ ܩܡ ܓܒܐ ܠܘܟ ܥܠܘܠ ܡܢ ܐܚܪܢܐ؟ ܡܘܕܝ ܐܝܬ ܠܘܟ ܕܠܐ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܝܗܒܐ ܐܠܘܟ؟ ܘܐܢ ܦܝܫܐ ܠܗ ܝܗܒܐ ܐܠܘܟ، ܩܡܘܕܝ ܒܥܒܕܐ ܝܘܬ ܫܘܗܪܐ ܐܝܟ ܐܢ ܕܒܓܢܘܟ ܩܢܝܐ ܝܘܬ؟ ܐܝܢܐ ܐܕܝܐ ܣܒܥ ܠܘܟܘܢ، ܐܕܝܐ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ ܥܬܝܪ̈ܐ، ܗܘܟܡ ܠܘܟܘܢ ܐܝܟ ܡܠܟ̈ܐ ܕܠܐ ܕܝܢ، ܛܘܒܐ ܕܗܟܡܝܬܘܢ ܗܘܐ ܐܝܟ ܡܠܟ̈ܐ، ܕܐܘܦ ܐܚܢܢ ܗܟܡܚ ܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ. ܣܒܒ ܒܚܫܒܐ ܝܘܢ ܕܐܠܗܐ ܐܠܢ ܫܠܝܚ̈ܐ ܩܡ ܡܬܒ ܐܚܪ̈ܝܐ، ܐܝܟ ܕܐܢܫ̈ܐ ܦܝܫܐ ܕܝܢܐ ܠܡܘܬܐ. ܣܒܒ ܦܝܫܚ ܗܘܐ ܥܒܝܕ̈ܐ ܡܚܙܝܬܐ ܠܥܠܡܐ ܘܠܡܠܐܟ̈ܐ ܘܠܒܢܝ̈ܢܫܐ. ܐܚܢܢ ܦܝܫܚ ܗܘܐ ܚܫܝܒ̈ܐ ܣܟ̈ܠܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܡܫܝܚܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܬܘܢ ܚܟܝܡ̈ܐ ܒܡܫܝܚܐ. ܐܚܢܢ ܙܒܘܢ̈ܐ ܝܘܚ، ܐܝܢܐ ܐܚܬܘܢ ܚܝܠܢ̈ܐ ܝܬܘܢ. ܐܚܬܘܢ ܦܝܫܐ ܝܬܘܢ ܚܩܝܪ̈ܐ ܘܐܚܢܢ ܡܘܣܠܝ̈ܐ. ܗܠ ܐܗܐ ܣܥܬ ܟܦܝܢ̈ܐ ܝܘܚ، ܘܨܗܝ̈ܐ، ܘܫܘܠܚܝ̈ܐ، ܘܡܚܝ̈ܐ، ܘܒܝܬܐ ܠܝܬܠܢ. ܟܐ ܦܠܚܚ ܩܫܝܐ ܒܐܝܕܬ̈ܢ. ܐܝܡܢ ܕܟܐ ܦܝܫܚ ܠܝܛ̈ܐ، ܟܐ ܒܪܟܚ. ܐܝܡܢ ܕܟܐ ܦܝܫܚ ܛܪ̈ܝܕܐ، ܟܐ ܩܒܠܚ. ܐܝܡܢ ܕܟܐ ܨܥܪܝ ܠܢ، ܟܐ ܓܘܒܚ ܒܡܟܝܟܘܬܐ. ܗܠ ܐܕܝܐ ܗܘܝܐ ܝܘܚ ܙܒܠܐ ܘܫܚܬܐ ܕܕܘܢܝܐ. ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܐܢܐ ܠܐ ܕܡܢܚܦܢܘܟܘܢ، ܐܝܢܐ ܒܥܝܢ ܕܡܗܕܢܘܟܘܢ ܐܝܟ ܒܢܘܢ̈ܝ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܐܘܦ ܐܢ ܕܗܘܐ ܠܘܟܘܢ 10 ܐܠܦ̈ܐ ܢܛܘܪ̈ܐ ܒܡܫܝܚܐ، ܐܝܢܐ ܠܝܬ ܠܘܟܘܢ ܪܒܐ ܒܒܘ̈ܬܐ. ܣܒܒ ܐܢܐ ܗܘܐ ܠܝ ܒܒܐ ܐܠܘܟܘܢ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܝܕ ܐܘܢܓܠܝܘܢ. ܒܣ ܦܪܦܘܠܐ ܝܘܢ ܒܝܘܟܘܢ ܕܗܘܝܬܘܢ ܕܡܝܢ̈ܐ ܥܠܝ. ܒܘܬ ܐܗܐ ܫܕܘܪܐ ܝܘܢ ܠܟܣܠܘܟܘܢ ܛܝܡܬܐܘܣ، ܒܪܘܢܝ ܡܘܚܒܐ ܘܡܗܘܡܢܐ ܒܡܪܝܐ. ܗܘ ܒܬ ܡܕܟܪ ܠܘܟܘܢ ܕܐܟܝ ܒܚܝܐ ܝܘܢ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܘܕܐܟܝ ܡܠܘܦܐ ܝܘܢ ܒܟܠ ܕܘܟܐ ܓܘ ܟܠ ܥܕܬܐ. ܚܕܟܡܐ ܡܢܘܟܘܢ ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܫܘܗܪܐ ܐܝܟ ܕܐܢ ܠܐ ܐܬܢ ܗܘܐ ܠܟܣܠܘܟܘܢ، ܐܝܢܐ ܒܬ ܐܬܢ ܠܟܣܠܘܟܘܢ ܒܓܠܕܘܬܐ ܐܢ ܡܪܝܐ ܒܣܡܐ ܠܗ. ܗܝܓܗ ܒܬ ܚܙܢ ܕܐܟܝ ܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܘܡܘܕܝ ܚܝܠܐ ܐܝܬܠܗܘܢ. ܣܒܒ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܗܡܙܡܢ، ܐܠܐ ܒܚܝܠܐ. ܕܐܟܝ ܒܥܝܬܘܢ ܕܐܬܢ ܟܣܠܘܟܘܢ؟ ܐܬܢ ܒܚܘܛܪܐ، ܝܢ ܒܚܘܒܐ ܘܒܪܘܚܐ ܡܟܝܟܬܐ؟